འོ་མ་ཤ། དོང་ཆུ་ཚོད་ 3 དང་ཕྱེད་ཀ་ཕང་དང་མ་ཀུམ་ག་ཤེག་ལ་འོ་མ། འོ་ཐ་ག་ཤེག་པ་ན་ལ་རི་རིན་ཆེན་བུམ་པ་ག་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀ་ཏོག་ཏོ་མཇལ་ལ་ལ་ན། ལ་རིན་ཆེན་བུམ་པ། གནས་ཆེན་རིན་ཆེན་བུམ་པ། ཡ་ནི་མཁན་པོ། ད་ཤོ་ནང་ཕིའོམ་ད་ཤེག་ཏན། རིན་ཆེན་བུམ་པ་གཞལ་ཡས་ཁང་། ད་ག་ཤོ་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་གནས་རྩ་ཆེ་བ་མ་སད་པ་ནི། ས་ཤ་བ་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་ཤོ་ནང་ཕེ་ཏོག་ཏོག་པ་ལ། ལགས་སོ། འོ་ཡིན་དེ་གི་གངས་རི་ར་བའི་སྐོར་བའི་ཞིང་ཁམས་སུ་བདག་པོ་བདག་པོ་ཨ་ནི། གནམ་མེད་ས་མེད་མཐའ་སྐོར་ག་རི་ར་བ་སྐོར་གཏོང་ད་ནི་ལ། ཀུ་རི་ཆུ་ཁའི་བུ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁྲ་ལང་ལ་ཨན་ཇེ་བ། ལགས་སོ། ག་ཏན་ཇེ་ནི་ལ་ནི་ཙའི་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་ནི། གདོང་མིན་རྔ་ཡབ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རིའི་ཞིང་ཁམས་དང་ཁྱད་པར་མོ་བ། ཙའི་ གནམ་མེད་ས་མེད་ཤོ་ནང་ཕིའོ་ཡོད་ལགས་སོ། སོ་མ་སོ་ར་སེམས་ཀ་ཚོར་སྣང་ཉམས་གོ་ཧ་འུ་ཚོ་ལ་ཤ་ལ་ཨོ་ཟིན་ཤུ་ལི་ཤི་ལ། ལགས་སོ། པ་ད་ཇོ་ནང་ག་བ། ལགས་སོ། འུ་ད་འོ་ཚོར་སྣང་སྐྱེ་ནི་ཐ་ག། ལགས་སོ། མི་གི་དད་དག་སྣང་ལ་ཐུང་གི་ཇོ་ནི་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་ག་ནི་ཚོགས་བསགས་པའི་ཞིང་ཆུ་ཁྱད་པར་ཅན་གྱི་བ་དན་གྱི་ཧང་ཤུ་ལི་ཤི་ལ་ཡ། ཐམས་ཅད་ཀྱི་ལ་ཁྱེད་ ལགས་སོ། ལགས་སོ། ནི་མཁན་པོ་གིས་མ་བཏུབ་བཏུབ་གསུང་གནང་མ། ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཀ་ཏོག་ཏོ་ལ་ལ་ས་ཆ། ད་ག་ཕྱག་འཚལ་གང་ནི་ད་ག་ཕྱག་འཚལ་བའི་གི་ཝ་ལ་ལ། འོ་དེ་ན་ནི་ལ་ལ་ཧ་ག། ཡ་ཨ་ད་རིན་ཆེན་བུམ་པ་ག་ལྷ་ཁང་དང་ནི་ཞུ་ཚུ་གི་ཝ་ལ་བེད་པེ་ཕུ་ཆ་ན་ལ། ནི་འོ་ཐེན་ན་མཇལ་ལ་ལ་ནི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡ་མཚན་ཆེ་ཏོག་ཏོ་ལ་ན་ལ། ཡ་ད་ཤོ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རི་ག་ཚུལ་ག་ནང་ཀ་ཨིན་སྐོར་ར་ཆ་དང་ལ། འོ་མེ་ཆིང་ཕུ་བེ་ལ་གནམ་མེད་ས་མེད་ཡ་མཚན་ཆེ་ཏོག་ཏོ། གུ་རུ་རང་གནས་ག་དོ་བ་གི་ཝ་ལ་ན། མཁའ་འགྲོ་བཞུགས་ཁྲི་དང་གུ་རུ་གི་གཏེར་སྦས་ས་དང་ཚུ་བག། ཀྲང་ཚང་བག་མཆོད་རྟེན་རང་བྱུང་། གླང་ཆེན་ཤམ་བག། ནང་ག་ནང་ག་མཁའ་འགྲོ་གི་སྒྲུབ་ཕུག་གི་ཝ་ལ་ལ་མཁའ་འགྲོ་གི་སྒྲུབ་ཕུག། ཨ་ས་ལ། རླུང་རང་བྱོན་ག་ས་ཡི་གེ་རང་བྱོན་ཨིན་ཅི་ནས་ན་ལ། པུ་ར་རང་ཡི་གེ། ལོག་ཏེ་ན་རང་བྱོན་ག། འོ་རླུང་། ཨ་ས་ཤོ། ཨ་ཏའོ་ཤོ། གུ་རུ་གི་ཞལ་གྱི་ལ་ཨན་གསུང་ལ། གུ་རུ་གི་ཞལ་ནི་ཨ་ལ་ཁ་ཏམ། ནི་ནི་ཨ་ལ་གདོང་ལ་ཤོ། རྗེ་བཙུན་འཇམ་པའི་དབྱངས་ཐབས་སེར་པོ་ལ་གསུང་། གསུང་ལ། བཞུགས་ ཁྲི། གུ་རུ་གི་ཤངས་རྒྱས་ལ་ཞུ་ན། ཐོག་མེད་ཏིས་ཏ་འཁོར་ན་ཨ་ཙི་ལོ་རྒྱུས་ནང་ལྷོདཔ་ད་རིན་ཆེན་བུམ་པ་གནས་སྐོར་འོངམ་ད་ལུ་ཏེ་ཡ་བླ་མ་ཨ་ནི་རྡོ་འདི་ཕར་ལས་ག་དེ་སྦེ་ནམ་བྱོན་ཡི་ཟེར་ཨ་ནེ་སྦེ་ཁོ་ར་སྐུ་གཉེར་ལུ་དེ་སྦེ་འདྲི་འདྲི་གི་ལོ་རྒྱུས་ཅིག་ལུ་ནང་ནུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་སྦེ་འོང་ལགས་ཏེ་སྐུ་གཉེར་ལུ་ཕར་ལས་བར་བར་མེད་ཟེར་ད་ཁོ་ར་ནཱ་ཡོད་ཡོད་ཟེར་མས་ལགས། ཏེ་ལ་ལུ་སླབ་ཟེར་ཏེ་ཕ་གི་དེ་ཡང་ཨ་ཕ་ཅིག་ནང་ར་མི་སྡོད་པས། ཁྲི་ཁྲི་ཁ་ཕར་ནད་ཀྱི་སྐུ་ཐོག་ཕར་ཡོད་མི་ནུག་ལགས། ཕར་ལས་ཕར་ཡང་མཐོང་ཡི་ཟེར་མི་དེ་སྦེ་འདུག་ལགས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ཞུ་མི་ཤེས་པས། ད་ཨ་ནི་འདི་ཚུ་ཕ་གི་དེ་རུ་མི་མ་ཡིན་པ་བདག་འཛིན་འབད་བའི་དབང་ལས་ཁྲི་ཁྲི་ཁ་ཕར་ཡར་མར་བར་དོ་སོང་མས་ལགས། ད་འདི་མི་གི་བདག་འཛིན་འབད་ཚར་ཚར་འབད་ནི་ནཱ་ར་བཞག་སྟེ་མེན་ལགས། ཏེ་ནཱ་འདི་མཁའ་འགྲོའི་ཚོགས་ཀྱི་སྒྲུབ་ཕུག་སྦེ་ཨ་ཕ་གཟུགས་ཁམས་ལུ་འབད་བ་ཅིན་མཁའ་འགྲོའི་ཚོགས་ཀྱིས་ཁོ་ར་ནང་ལུ་ཏེ་སྒྲུབ་ཕུག་མཚམས་བཅད་ཞུ་ད་དཔེ་ཆ་ད་ལྟོ་པོ་ཏི་འདི་ཚུ་ཁོ་ར་ཏེ་ལུ་འབག་བཞག་ཅི་ཨིན་ཟེར་མས། དཔེ་ཆ་འདི་ཚུ་ལགས། ཏེ་ནཱ་ཧོ་མ་མཁའ་འགྲོ་འབུམ་གྱི་ཕྱག་རྗེས་དང་གུ་རུ་གི་ཕྱག་རྗེས་ཡོད་ལགས། ཨ་ནཱ་ཁོ་ན་ལས་ཏེ་ནཱ་ཧེ་མེག་འདི་ཚུ་ག་ར་ཚོགས་བསགས་སྒྲིབ་པ་དག་ནཱ་ཧེ་མེག་ཨིན་ཟེར་མས་ལགས། ཏེ་ནཱ་ལས་ཨ་རྟག་འབད་རུང་ང་བཅས་ཀྱིས་ཏེ་མཁའ་འགྲོ་དང་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གི་རྗེས་སུ་འབྲང་ཟེར་ཅིག་བརྟུལ་ཞུགས་ད་ཏེ་ཁོང་བཟུམ་འབད་ནི་ཟེར་ངན་པ་སྤང་ནི་བཟང་པོ་འབད་ནི་ཟེར་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་འབད་དོ་བཟུམ་སྦེ་ད་ང་བཅས་ཀྱིས་ལགཔ་ཨ་ནི་འབད་དགོ་ཟེར་ཁོང་ཚུ་ཆ་ཆ་ཨ་ནི་འབད་བཞག་སྟེ་ཡོད་ལགས། བརྗོད་ལགས་ནི་ང་བཅས། ཨ་ནཱ་ལས་ཨ་ནཱ་འགོ་བཙུགས་ནི། ཨ་ནཱ་ས་མཁའ་འགྲོ་འབུམ་པ་ཕྱག་རྗེས། ཕར་གུ་རུ་པ་ཕྱག་རྗེས། ཨ་རྟག་པ་གི་ལགས། ཏེ་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཏེ་ཨེ་འབད་རུང་ཏེ་ག་རྗེས་སུ་འབྲང་སྦེ་ཏེ་ལགས་བཟང་པོ་ཨ་ནི་རྒྱལ་པོ་མ་ལགས་ཏེ་ཁས་བླངས་དམ་བཅའ་ཏོ་ཨ་ཐ་ཨ་ཐ་ལགས་ཨ་ཐ་བག་ཏེ་ཨི་སུ་ཆ་ན་ཐ་ཁོ་ཆ་ན། ཨ་རྟག་པའི་རྒྱུ་ལགས། ཨ་རྟག། ཉིན་ཕོ་བ་ཅིན་ཏེ་ཁོ་པ་ཏྲ་ཀོ་ཏོ་བཟུམ་སྦེ་ཐོན་འོང་ལགས་ནཱ་ཡ། ཆེ། དུར་དུར་གུ་ལས་མ་པ་ར། ཤོ་ལོ་ཅམ་ལ་མེ་མོ་ཅམ་ལ་མེ་མོ་ཤོ་ལ་ཡ་ཁེ་ལ་ནམ་ཁེ་ན་ཤོ་ན་ལ་ཤོ་ན། ཟི་ལོ་ཤོ་ན་ཤོ་ན། རེ་ཅི་ན་མོ་ཟེ། ཡ་ཁ་ར་ན་ལེ་ཕ་ཇེ་ལ་ནེ་བེ། ཇེ་ཇེ་ཇེ། ད་ད་བ་ཡི། ཨ་ཀེ་མ། ད་བ་ཡི་གི། ཨ་ཏེ་ག་ཏེ་ཟངས་མདོག་དཔལ་རི་གི་ལ་ཨ་ནི་གསུང་ན་ན་ག་ག་དི་ལི་ག་ལ། ཨམ་སྟོང་པ་ ཨམ་སྟོང་པ་ཟེར། ཨ་ཟེར་བས། དེ་ལས་ཏེ་ཨ་ཙི་བང་པོ་ཆེ་སྟག་སྟོང་པ་ཟེར། ད་དེ་བ་ལ་དགོན་པ་ཞིག་གི་ཞལ་ཡིན་ཟེར་མས་ལགས། ཨོ་དེའི་འོག་ལ་ཕར་བྱག་ཕུག་ཅིག་འདུག་སྨོ། ཆུང་ཀུ་ཅིག་ནཱ་སྦེ་འདུག་ག་ལགས། ཨ་ནང་ཁོ་ན་དུང་དཀར་བཟུམ་སྦེ་འཇམ་པོ་གོ་ཤིག་ལགས། ཨོ་དེའི་ནང་ཁོ་ན་རྨགཔ་ཆུང་ཀུ་ཅིག་ཅིག། དེ་བླམ་འདི་ཚུ་བཞུགས་དོ་སྨོ་ལགས། སེང་གེ་ཡོད་སྨོ་ལགས། ཁྲི་ཆགས་སྦེ། སེང་གེ་ཨིན་ཟེར་མས་ནི། སངས་རྒྱས་ཀྱི་ཁྲི་ཨིན་ཟེར། ཨ་ནཱ་གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་གཏེར་ལེ་ཤ་སྦ་བཞག་སྦེ། ཏེ་གཏེར་གྱི་ལྡེ་མིག་འབདཝ་ད་ཨ་ནཱ་ལུ་གཏེར་ལུ་སྦ་བཞག་སྟེ་ཡོད་ཟེར་མས་ལགས། ནཱ་ལུ་ཡོད་ཟེར་སྦེ་གཏེར་གྱི་ལྡེ་མིག་ཡོད་པའི་གི་བརྡ་མཚོན་ཟེར་ངོ་རྟགས་སྨོ་ལགས། ཏེ་ཕྱག་དམ་ཅིག་ཟ་ནཱ་ལགས། ཨེ་ནཱ་འགྲོ་མེད། བྱ་ཁྱུང་ཕོ་མི་བ་དེ་ལ་ནི། མེད། འོ་བྱ་ཁྱུང་གི་མགུ་ཏོ་གུ་ར་དེ་ད་ནོ་དེ་ཁོ་གི། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེ་ག་མུན་ཁང་གསང་བའི་བྲག་ཕུག་པུ་ཤུ་ན་ན་ལ་ལུང་ནང་ག་ཛའི་སེམས།